jilata Félix, kamisak arunt'asiñan, aski jayp'ukïpanay, walikpin purt'anawaytax kawkïchi awir ukhamat arst'añataki, markachirinakampi chikanchasiñataki, hermano. Walikiwa, hermana Carla, jumaru yuspagart'ma, ukhamarakiwa aka Radio San Gabriel ukan irnaqt'irinakarus yuspagart'araktanwa, ukhamarakiwa aka 20 provincias, aka departamento La Paz, ukhamarak arunt churarakiñäni, nueve departamento ukanakarus arunt'arakiñäni, yaqhipanakax kun llakitakipxarakchi, yaqhipanakax kun aka leynakas utjukat kun sustjastan, sustjasiñakiti, anchasa waliki sart'asiñasa, jiwasa mä fuerza churañasa. Ukat naya parlt'awayawa aka diésel sintético, ukata diésel circular sintético. Uka diésel circular sintético ukaxa, aka ingeniero Javier Iturralde ukax jupaxa proyecto lurawiwa phisqa mara. Phisqa mara, uka phisqa marat uka proyectoxa lurt'awayi, ukat presentawayiwa gobierno nacional ukaru, hermano Lucho ukaru presentawayi, ukhamarakiwa Cámara de Diputados, ukhamarakiwa presentatarakiwa Ministerio Hidrocarburos, ukhamarakiwa Ministerio Medio Ambiente, ukanakar presentatarakiwa, taqi chiqaru ak presentawayaraki, ukhamarakiwa jupax mayiwayarakiwa, yaqhip organizacionanakats mayt'awayiwa, pero janiw ist'atäkiti. Entonces, ukataw aka comité cívicoxa, chiqa nanakaxa taqi kuna kuntix mayipxituxa gobierno, ukhamaraki ministerionakas mayipxituxa, uka nanakax cumplipxtwa taqi. Entonces, chiqa, solamente chiqa jupax normativo autorización churxañapa, ya qalltxañat, janich qalltxan, uk nanaka mayipxta. Porque aka diésel, janiw aka diéselaxa, janiw gobiernox mä centavos churkanit, sino que porque jupa empresaxa qullqipampiw luran akarux. Entonces, uka qullqipamp ukaxa 25 planta aka departamento La Pazataki utjana. Entonces, sapa plantaxa generaniwa ukhamarak economía, ukhamarakiw empleo, 3.000 empleos uka indirectos, directos uka luran. Ukata sapxpachayapxi, ¿no? Kunatsa aka diésel lurpachanisti sasa, ¿no? Sikt'asipxpachan, ¿no? Ukat na sawayawa aka diésel aka basurat lurasini. Llantas, ukhamaraki zapatos neumáticos, ropas también hay neumáticos, ukanakat lurt'asini, ukhamaraki lurt'asini botellas plásticos, acerinas, ukhamaraki aceites sucios, ukhamarakiwa cáscara de papas, ukhamarak yaqhana, yaqhawan kan, uka basurataw akaxa mistsuna kan. Kimsa kastaw mistsuni, hermanos, suma katuqt'apxam akaxa, diésel primero, uka gasolina y gas, ukhama mistsun. Ukaw aka departamento La Pazan ukax utjañapa, pero janiwpi munapkiti departamento La Pazarum churaña, pero sapa eleccionansa departamento La Pazapinirakiw gantanxa, ukat kunats jan churañ munpach, ukaw nanakan sikt'asiwaxax, porque aka gobiernox mäk'itaxa, no sé, kunay, kunay jupan utjikat. Hay veces jupa inas tal vez piense, ¿no? Porque empresaxa privado chaxa, cha jupaki qullqichasinsa, ni ukhamäkit. Porque empresaxa apsunixa ukat gobiernorurakiw aljan, entonces gobierno qawqharus aljan yatxchin, ¿no? Jupay qawqharus aljan. Uka gobiernoruxa 3.075 centavos ukharu, entonces, ukharu aljanix sapa litro, 3 bolivianos, sañäni castellano, ¿no? 3 bolivianos, ukharu. Entonces, ukawa aka proyecto de ley, ukax. Entonces, hermanos, nayax mayt'awayä siemprepiniwa, porque aka departamento La Pazaxa utjañapaw uka jach'a empresanakax. Ukampikirakiwa empleonakas utjan, porque jani aka nax utjkisut jiwasan empleo aka Altupata markanxa. Ukataw aka ingenierox jupax paceño, jani jupax ni cruceñokis ni kunas. Ukataw jupax sawayi, porque akanxa jani empleos utjkiti, ukhamaw sufripxi kunayman, hasta hospitalanakarus hasta 3 de la mañanakat filasipxi, kunarutix trabajonipxanixa, jupanakaxa mä privadorus facilaki sarapxanix qullt'ayasirix, porque jani qullqinipkit ukat ukham wawanakas sufri, kunayman wawanakax uñjta, ukanakas sufri, trabajonipxanixa, ukhaxa tranquilo sarnaqt'asipxanix, uk munañsa jiwasax, porque Santa Cruzanxa invitapxitu, hasta incluso qullqi kun ofrecipxit, pero jani nayax uk ist'añ munkt, porque nayaxa nayrar apsuñ muntxa aka departamento La Paz, nayrankañsapa, porque nayaxa molestatätwa, porque cruceñonakax sistuwa, nanakaw manq'ayapxsma, nanak, ukat nayax wali molestatät, janiw nax sarkiristni kawksarusa, sawsix ukat Ministerio Hidrocarburos sistuwa nayaruxa, último entrevista utjapxta ukanxa, janiw Paraguayanas kunas luraskanit, porque janiw aka verdadakit. Cha Paraguayan jan verdadakchi, uka Paraguayan ya está ni qalltxchini jay. Uka jan verdadakaspa janiw uka luraskaspatix. Ukhama ukata yaqhipa aka trabajirinaka Ministerio Carbono sapxiwa, porque apruebapxatam si, ¿no? Cámara Diputadonsa churapxatam si, Senadonsa churapxaraktam. Hasta hermano Luchos autorizaspaw si, pero kawkhansa janix munkanix, janipini munkanit por nada si. Ministerio Hidrocarburo y YPFB ukan. Porque Félix, a ver, jumaru, a ver, bolsillom tuka, jumaru gustatam tuka, jani, jani, sis, ukhamaw, porque jupanakax millonario aka subvencionampix ganix, ukat chaxa, departamento La Pazan uka utjanixa, janipi ukax utjanti jupanakata, ukat jan munkanit, entonces ukat jumanakax organizasipxañamaw, entonces sartasxapxañamakiwini, ukakipini ist'ayasipxätax. Ukhamawa, hermana Carla, aka proyecto, hermana. Walik, hermano Félix, y yaqhipa ch'allakisiñjamawa, inasa yaqhipa funcionarios, jupanakax jan jaysañ munapkarakchiti, uka Ministerio de Hidrocarburos, YPFB, jupanakaxay jilpacha akaxa amnaqapchixa aka combustibles ukanaka, ukampirusa apanitaski, yaqha markanakat alataski yampi, aka diésel ukanakasa, ukhamaraki aka combustible aka Bolivia markasanxa mä subvención gobierno nacional uksankirinakax lurapxi a través del Ministerio de Hidrocarburos y a través de YPFB uksa tuqinjama. Pero akhamata proyectonakax utjkipani qhipachaxa, ist'asiñjamarakipi, aka proyectoxa departamento de La Paz tuqinay lurasipxaspaxa aka El Alto markan. Alto markan lurasina aka proyectox, porque ukataki wakichatay. Ukataki wakichatay Alto, ajá, Jichhaxa uka proyectox, hermano Félix, ñapini aka parlamentarios jupanakar yatiyatati, porque uksa tuqiruw aka proyecto de ley, ukax nayraqat sarañapa, jall ukhamata, ñamakisa, jayst'atax utjañapataki. Ukapi jistxa, porque parlamentarioraxa apayatäxiwa akaxa, honorable Rengel Terraza, jupawa akatxa porerar jam, ¿no? Jupapi ukarux kunarti jupaxa presidente brigada parlamentariokanxa, ukhaw ukxa qalltapxtxa. Entonces, ukax, pero ukat chaxa cambiasi, ¿no? Este, nakaxa presidente de Cámara de Diputados. Con reposición, sí, con reposición, taqpacharu kimsa, hasta kimsani cambiasxi, ukarux q'ala presentatay. Ukat chaxa janipini ist'añ munxitixa, pues, ¿no? Últimoruxa, Huaytarimpis, Huaytarixa ni, no sé, janiw ni entendir, janis yatirikaspa, ukhamjamaki tukux. Ukhama, Huaytarixa, tata Huaytari, presidente de la Cámara de Diputados. No, es que chay, chaw jupax ukhamaskarakiw. Ukat primero uka primero presidente empes igualaraki, ukat janipini yatiñ munapkitix, ukay nanaka, ukay sikt'asiwix, kunats jan munpachax yatiñ, ukat cha kunatraksa Santa Cruzarux ratukirakixa, apruwt'arakpachax, gobiernorak uk financias, pero akanxa, jupax say, estexa, hermano Arcexa, janiw qullqix utjkiti, janiw obranak lun, pero chax aka empresanakax churaschixay, apaniñ munaschixay qullqi, chax kunats jan jupax katuqañ munpacha, porque yattan yaqha paisanakan turay, empresanakampixa, adelantox sartäwix utji nayrarux, porque empleo utjañapachix, empleo, y después, este, generación de moneda, uka utjañapachix, ukampik jay sartchañanix, porque jani, jantix uka utjkani, janiya sartkanitix. Entonces, algo y akanxa, oculto utjix, ukatay janix munapkitix, porque entonces ukhamampixa sartasxakipiniñani, kunraluñanis, maya ukakixi, nayaxa, sawayrista, tal vez ist'axchitu aka hermano presidentexa, porque juparuxa, anchitaxa, siti jupati aka aprobaspa departamento La Pazanxa, entonces juparux pueblox premio churaspaya. Pero que si ustedes han aprucanixa, nanakaxa como comité cívico organizasipxawa, entonces hasta rincón por rincón nanakaxa hasta 20 provincias ukharpacha nanakax yatiyapxa, es sartasipxawa, ukampikiw ist'ayasipxa, porque sí o sí akxa ist'añapawa aka departamento La Pazarux, Altor especialmente ist'añapawa, porque inamaya obranak lura, a ver, Desaguadero ka doble vía lura, jani puerjet, a ver, chaka Senkataru ocho vías, ukas jani qalltkarakit, chaja no sé, qullqi ofreciskarakit, se perche, tarde ya después, este, akat sartir figowinakas, primero sartasipxarakpan, janicha, jichhak sartapxañapäkänti, uka nanakan amuyt'ax, entonces, ukhama hermana Carla, sartapxä nanakax taqpacha, 20 provinciar ukharuw yatiyapxä, aka jan ist'atapat, aka diésel, fábrica de diésel sintético, ukat hermano. Jilata Martín, janiti teléfono llawirt'isnan ampi, markachirinakamp arxat'añataki, teléfono suk llawirt'añan 283 25 70, jall ukhamata amuyt'añataki, kunsa lup'ipxaraktan aka proyectos tuqinakat, sasin saraktan. A ver, hermano Félix, arxat'akipiniñanaksa tuqita, uka proyecto, jistawa diésel sintético, ukaxa ingenieros petroleros, khitinakas yatipkaraki, akax sañani, diésel taypit jupanakan wakicht'atay jupax, uka kamachix. Sí, es que jupanakan ukaxa, khititix yatkixa, ukaraki ukanak apnaqi, ¿no? Janit yatkitan, uka janiraki apnaqañ puedkaspatix, jupanakaxa capacitatapxi, ukat uk apnaqir, porque jani jupa sapakikit aka ingeniero Iturralde, jani jupa sapaki, Javier Iturralde sata, pero jani jupa sapakit, socionakampiw, entonces, socionakapaxa ukatakipi, ukata panakaxa, sumay ak yatipxi, ukaxa proyecto lurapxi. Siti janix yatipkaspa, jani proyecto lurapkaspatix, ¿no? Pero jani uka proyecto lurapkiticha, pero bastante mayax, pero wali jach'a proyecto lurasipkixa, chaniya tukuyapxanixa, uk apsupxarakini. Entonces, ukanakati aka departamento La Paz utjaspaxa, kusas nay trabajoy utjañapa. A ver, porque universidadanakat mistupxixa, a ver, universidadanakat kawkharus trabajani uka pobrenaka, a ver, uka inamay, uka, hermano. A ver, hermano Félix, jawsawinak katuqt'añäni. Kamisaki, hermano, jumankiw, arsusinkaki. Aski jayp'ukipanaya, kullaka, mawkita, Jorge Callata Callisaya, pastor, sintama, kunjamatixa jilatanakaxa mä proyecto parlasipki, uka kusuma autonaka sarnaqañapataki. Inapuni a veces parlamentarionakas utjarakistu, uka diputados, senadores. Alaqallapun ikirxapxi, ukax ampar qhumt'asallapun ukan lurxapxi, jani. Ay, ichax nayra maranakax janq'u q'aranakakamaki apnaqirina, ukat ichax senadores, parlamentarios aymaranakax mantxiya. Kunatrak jan este departamento de La Pazatakisti ch'amt'apxachasti? Qullqi ukat aqarak phaxsi phaxsinxa, hasta isillanaka junt'uchas sachiraki, yanasipkaraki. Ukaw wali colerañjama, awisasaxa markachiri wali jach'a juchanïtan, ukham jan arsuri senadores, diputados, ukanak ichixlliri. Ukharux mä partidorukiraki uñch'ukiskaraktan, uka walix, uka walix. A ver, aka qhipa maranakax kunas departamento de La Pazataki utji? Departamento de La Paz Gonzalo Sánchez de Lozada alisnukuwaytan. Peor qhipar pues postergataki quedasiwaytanxa. Ukxaruxa, ninkharast'asipkan. Santa Cruzatakixa malakat aprobapxi. Ichax ukata, a ver, uka jilatanakar jiskt'awiri, kawkharus uka proyecto wakichatapachax. Nax pasirinaka muyt'asinti Qalluta uksanxa, loteadoranaka q'alamantata. Pasiri, yaqhipiratanak, kullakanaka januñjasax parlanipxi, kawkharuruk uraqi janut jichitix, uraqi janut jichitix. Pero mayspatampistix, Qalluta uksanxa, wali jach'aski, kawkharus uka proyecto. Maysipanxa, ukatsax loteadoranakaru janit kamsapkarakis. Ay, Qalluta uksan, walachap utjatapan, ukat loteadoranakaru kun phuqhantataxa, maysk'itanxa. Ukat quipus, iski ukanakax mayaxa textiles, ukan paloma quipus qhaxarakix. Ukhamay nayra mark irpirinakax sallqawayarakis. Ukax parque industrial, Puerto Siconio satanay, ¿no ve? Naxa uka, a ver, tuqt'añataki jiskt'awirista, kawkiwjitarus uka proyectoxa, kun uñanchayapxpachax, kawkhansa jach'a uraqix utjpachax, jach'pacha uraqix ukatakix munaraktan, ¿no ve? Ukakïspawa, sutixa Jorge Callata Callisaya. Jallallt'atata taqi chuyma ukhamat jawsant'aniwayatamata, hermano Jorge Callata, jupax jiskt'äwinaka wakichawa, juparus jallallt'añan, arumt'añanampi, jiskt'añan, hermano Félix, kawkitarus El Alto markan wakicht'atäpachäñapini aka proyecto uk lurayasiñapatak, yaqhipachax El Alto markan uraqinakaxa jisk'a jisk'anakakïchixay, loteadornakakiw mantantxaraki sasinwa qhanancharaki. Walikiwa, nayraqat nayaxa jallallt'awayä aka hermano Jorge Callata Callisaya, jupaxa siemprepuniwa opinión parlt'araki yaqha radionakatsa. Entonces, nayaxa juparux yuspagart'twa, aka mä opinión, mä sikt'awi, ukaruna jupar respondt'awayäwa, porque akaxa, este, aka Parcopata ukanankiwa, hasta plantax, jach'a plantax. Parcopata. Ajá. ¿Aka kuna distritonkisa? Akaxa distrito 7. Distrito Parcopata, 7, ajá. Viacha uksankiwa, ukana sarapxiwa, hermano Jorge, sarapxiwa diputadonaka, senadoranaka, ukhamarakiwa sarapxi yaqhipa organizaciones. Supongamos, este, FEJUVE sariw, ukhamarakiwa, ajá, Marcelo Mayta, ukas sararakiwa. Walik, a ver, hermano, jawsäwinak katuqt'akimiñan. Kamisaki, hermano, jumankiwa, arsusinkakima. Hermana, buenas tardes. Na, maqapxar, hasta muntaka, Félix, si ukamani no le, chana ukar apoyirisna. Creo que uka diez de fabril, uka walikipunispa, mä uka pueblotxa, taqpachani autorizañaspa, a la fuerzawa autorizañaspa gobernador, jan autorizani ukaxa, jiwasakipuni, satas, jan, yuksakipuni, jaspa, hermana. Yo creo que apoyirisnaya uka hermanoruxa. Taqis apoyapxañapawa, creo que walik jamás cuando tengo que walik y no te hermano. Te quisparum no, aroja hermano. Lorenzo Callisaya. Lorenzo Callisaya, taqi chuyma jallallt'anipsman, arumt'anipsman, ukhamat jawsant'anitamata. Hermano, qhanañcht'anawa, hermano Félix. Ya, walikiwa, ukhamaraki, hermano saskixa, entonces, nayaxa churawayäwa, anutt'aspana, jawst'anipxitpan aka Comité Cívico ukaru, nayaxa presidente del Comité Cívico Pro Ciudad del Alto. Número churawayäwa, anchitax anutt'aspan ukat, jawst'anipxitpan ukat, y una vez sartasiñän. Janitix sartaskiñän, ukhamakiskäñän, ukhama, uka proyectxa perdiñäni, o yaqha chiqaru apasapxän, ukat, ya, kunampis jiwasax akan sarnaqañäni. Entonces, na sawayäwa, akaxa número jawst'anipxitpan, 75 y 26 y 24 y 26. Uka jawst'anipxitpan, hermanos. Kamisaki hermano, jumankiwa arsasinkaki. Bueno, muy buenas tardes, hermana. Ukhamaraki, kullaka, buenas tardes, hermano, kullaka, sutipan, sabe que walikiwa hermana, aka jilata, qhanqhana asinkixa, wali aski, jay ukhama dirigentenï jiwasax nisiptan. Chiqansa, aka departamento de La Paz, jani kunan utjki, escaleratak jiwasax servista. Cargotak chikatax waykasis, Pijuw del Alto kawkhaxiti. Mayasa ex dirigenterikit, ex presidente de la zona, distrito 3 uksanakta. Pero mayaxa, aka provincia Omasuyos uksankiritwa, anchita katarista comunidad ajana, provincia Omasuyos, cantón San Roque, comunidad Mapusa, sutijasti Constancio Capcha. Ukawa anchita, kullaka, uka jila iskixa, ukaru mayaxa, complement'añ munta. Chiqansa wali aski, hermano, muchas gracias, comunac maxa, nanaka, me pita, a veces, pues, no quiere que, pues, igual si la nakaxa, información, pues, hacer más caractán. Entonces, kamacharakiñäni uka proyecto, jach'a obra, kunatix 10 ukch'a luraskan ukax pierdeñäkitu, unxtasiñasawa. Marchanakan, bloqueo de caminos, ukax akan sí o sí lurasiñapa. Chiqansa, sapa provincia, ñapis utjiw khitinakas diputado kanak, mayas llapisirat, porque es diputado del distrito 3 del Alto, y el hermano Renán Cabezas. Churkam uka diputado no janiw constituirkit, ni Altotaki ni provincia no kami. Altotaki churkam uka no diputado no. Lurabay. Ni como lurabay kiti, luasa antes chik oitan ha, como que ganas ni tak, ma often sur ha, cos ganas es que, ¿no? Ay, con este, dirigentenaka jiwasat sisllawaytan, wal amuyt'añasawa, kunatix elección kani ukanakas. Hermano, muchas gracias. Walikiw kullak yat'añapxista. Al tantoñasawa aka proyectota, kunatix diputadanka aprueban munkami, jiwasax inmediatamente que unxtasiñas, yatiña para que va a los 20 provincias, ¿sí? Y especialmente, Tupac Katari de provincia Omasuyos y ejecutivo del provincia Omasuyos, cuando las unxtasiñapa, ¿no? Entonces, departamento, lurasiñapa, 20 provincias, teñasa, unxtasiñani, vecino departamento de La Paz, Coacho, Urajero, Tatiani, nayaxa, hasta vaya, pues, no, muchas gracias, hermanos, waliki, compré, Panjani, pertenece al departamento de La Paz. Muchas gracias, hermana, muchas gracias, hermano. Cuando cada que coge la para arunt'arakiwan, mi hermano Jorge Callata Canchay, pues, me ha tocado esa tarjeta de mi cuenta con el. Muchas gracias, hermano. Waliki, hermano Constancio Capcha, jallallt'atata jawsant'aniri, provincia Omasuyos, aka Umaphusa uksa tuqin ist'askarakcharakiwa, amuyt'aniway, jallallt'asina aka proyectos ukanakax askiw sasin, hermano Félix, yaqhipachaxa, sikt'asinjarakipi aka proyectoxa kunjamra llantanakat lurapxani, uka llantanakax inakarakis uka auto llantanakax, uka mirq'i llantanakax, wali yaqhipanakax hasta, reciclaje uka utjayapxampi, jall uksa tuqinakat, ukanakat lurt'atan sasin qhananchapxarakista. A ver, jawst'awinaka katuqt'añan, kamisaki, hermano, jumankiw arsasinkaki. Buenas tardes, kullaka. Nansa arxatiñ munarakta uka jilata wali suma proyecto na kunist'ay, no, jallkumapti mä dirigentexa sarnaqañapax mä país Bolivia ukatak munchi uka El Alto aka La Paz ukatakixa, waliki, wali jallallt'ataw, no, jallallt'anax uka kumapti nisistix, anita uka, jiwasan uka tulina, Tupac Katarinakas, uka ejecutivonakas, uka gobierno llunkataki, ukanakay khum sarnaqañapax, ukanakay uñist'ayañapax, kuna proyectos muntanxa aka La Paz markanxa. Ani, importkis kunas, leyinakas mistuskix, ni importkitix. Ukanakax mä k'ita, que se llama, jinchus waytañasay, uka dirigentenakax, como que, político, qhiparapaki sarnaqasikix. Na, wala, guspagat ukaxa, wali askiwa. Digamos, janinak uka proyectonak thaqtañanix, janikunas utjaspatak, kawkhatix qullqatañanix, anki trabajonakas utjxiti kunas, ni nayrax fabricanakas utjatan, waljanakay utjatanax, ¿no? Fabri Said, chani fabricanix empresakas utjxiti, utjax, kawkhan jaqix, trabajotaspax, ¿verdad? O jaqix, qullqi munix, ¿no? Kawkhan trabajotañaxa, qullqinini, ¿no? O como, wal guspagat, hermanos, nakuwa, nayraqata sarantakpana, hermano, nakuwa, atrevesna, Gusmán, tikuna, nakuwa, para, ¿no? Walik, hermano, jallallt'atata jawsant'aniri, 283-2570 tuqiwa jawst'awinakaxa katuqt'ataskarak, jumat arsasipxañanakasataki, hermano Félix, ukhamat saskayatanwa, aka proyectoxa wakicht'atawa llantanakata, plásticos, juk'ampinakat sasina. Ajá. Ukatapini wakicht'ata akaxa, niya uñjt'apxiwa, kunalayktismawa, sarapxiw senadoras, diputados, chiqapiniti luras, entonces diésel apsux kunjam llantatsa, ukat sum uñjt'anipxiwa jupanakax, fotonaks apst'asnipxi, ukhama suma. Entonces autos ukampix sarnaqarakiwa, gas ukas ukhamarakiw, garrafas ukampix sumraki sarraki, entonces ukaw akan janiwa aliq ukham palabrakikiti, sino que utjiwa proyecto y pruebas, ¿no? Kamisaki, hermano, jumankiw arsasinkakima. Khuchuqtawayiwa, 283-2570. Uksa tuqinjamawa jawst'awinakax katuqt'atapxarakta, ukhamaxa Parcopata, uksa tuqinay uka proyectox lurayasispaxa. Uksana Parcopata, uksana lurayasini, kunalaykutixa ukham diputadonakas sarapxixa, ukat janipi, pues, tipkitixa, este, akxa, de una vez, jupanakaxay padre de patria, jupanaka akanak iksiñapa. Qawqha apartamentos, a ver, Alto Pata markan utjistu, ukax kuns lurpachax, ukanak sikt'asiwixa. Diputadonakaxsti ya. Diputadonakax. Kamisaki, hermano, jumankiw arsasinkakima. Suma jayp'u churätma, kullaka Carla, jawst'antwa desde Totora Oquimarca, Calasaya marka, aylluta tasapana, suyu Jach'a Carangas. Sutijasti Luis Garana Condo. Aka proyectonakaxa jani munkit gobierno porque Santa Cruzanxa lurkapchixa, este, proyecto de diésel, este, soya ukata. Entonces, centralismo ukampi lurkapxi, ukatan gobierno munkiti, pero uka proyecto Santa Cruzan lurkapkaxa t'akintani, porque centralismokaxa siemprepinixa t'akinchixa, ¿no? Chaypachaxa inversión privada ukatakitanwa, este, aka uraqpachan inversión privada, ukawa nayraru sarampi. Entonces, este, ch'amt'añaspawa, aka jilataru yanapt'añaspawa, porque La Paz ukaruxaya qullqapankichixa, ukatxa aka jach'a empresarios de Estados Unidos, este, ukanakaxa janiw munkitixa, digamos, aka jiwasaxa, este, kansinspa t'unanakata diésel lurañchi, jupanakax munapxi, jupanaka arxañ munapxi, ukat ukhamaxa. Entonces, jiwasanakaxa, empresarios privados, ukanakarux yanapt'añaspa, mejor si La Pazatakichi ukaxa. Entonces, jiwasaraki juchanitana, ¿no? Cuando, este, Centro de Investigación Científica Nuclear uksa ni La Pazan munkapxanti, entonces, Ururu apanin munkayat nayaxa. Entonces, ukch'aspawa aruxa, Radio San Gabriel, jallalla. Walik, hermano, jallallt'atata, ukhamat jawsant'anir, hermano Félix. Walikiwa, uka hermanonakaru jallallt'awañäni, uka apoyt'añäni, ukham sartasiñäni, ukhakipinirakiwa aka departamento La Pazan lograñäni, porque siti jiwasati uñch'ukiñänixa parlamentarionakaruxa, parlamentarionakaxa ni ukanak preocupaskit, no sé kunaxa jupanakan pensamientonakapchi. Entonces, jiwasawa ukata nax sawaytxa, porque nan sutixar jawst'anipan, o kunalkirixa, akaxa número churt'wa 75, 26, 24 y 26. Ukhamarakiw oficinax kawkhansikispa, o comité cívico. O sea, Walik saskañäni, kamisaki, hermano, jumankiwa arst'asinkakima. Hola, hola. Ist'asiksmawa hermano, jallalla, jumankiwa. Buenas tardes, hermana Carla. Tata Dios, hermana Liliana. Irnaqataw kunakar aruntarsna. Y kunjamatï uka jilaxa, hay que faltaski, ¿no? Entonces, nayatakix wali aski, walsa naya provincia Omasuyux. Uksata ususinta, ¿no? Nax apoyt'añaw uka jilarux sasaw, sawayta autoridadnakaxa, representantes, sindicatos, cantonales, provinciales, ukanaka hay veces, chiqa gobiernon qhipat nayrapatpisa, naqaskita, ay, ukhamanakarupi apoyt'añapax, ¿no? Entonces, nayatakixa, jan munkanixa aka q'aranakax janiw munapkaniti, ¿no? Ukanakaxa aka mä subvencionar sapanipchix, ¿no? Entonces, jiwasax fuerzamp sartasiniw sasina, nax sawayta walnax apoyt'awayta hermana Carla, jallallt'awaraktwa uka hermano Félix ukaru, y jupanakax sartaskaktan, y wasis jan autoridad sartañ munkanix, wasis nanaka sartapxa hermano Carla, wali askipuniwa, jallalla hermana Carla. Waliki hermano, jallallt'atatawa, provincia Omasuyus tuqit jawsant'aniway, ukhamaxa hermano Félix, wakisispaw aka proyecto nayraqatar sarataspan uka jilata markana, mä generación de empleo utjaspana, mä 3000 irnaqirinakasa, ukham kasta irnaqäwinakay munasiraki hermano Félix, ukampirusa jiwasanakaxa wakisi ch'amt'apxañanakasa, yaqhip pachanakax diputadonakax jamuqt'ayasir, phut'apst'ayasir, ukaki sarapxix, yasta uka uñjkat'asipxi nax luraskt, akanak luraskt saña uñacht'ayañatak, pero ukanakax naskïkarakitix hermano Félix. Ukhamawa, entonces, ukata nax sawayawa, yatiñ munapxarakpacha, kawkhankpachas uka oficinax, ¿no? Entonces, ukaxa, aka Franco Valle, calle 1, uka lustrabotas, uka uñkatasinkiwa, edificio Supen El Alto, quinto piso, 514, ukar jutapan, aka lunes, katuqt'atani, hasta 3 tarde horasat, ukar jutapan, entonces, ukan organizt'asxañäni de una vez, ukat mä ampliadoruwa jawsayaxa, entonces, ukan determinapxan kunjamsa sartasxañäni, kunjamatsa ist'ayasiñänix, entonces, ukakiw, nayra, janiw akax hermanonakar sawayirist taqpach hermanonakar, janiw aka proyecto perdiñchäkiti, yaqha chaqaruti saranixa, janiw ukham proyecto jutxanit, ukat kawkhat jiwasax, jiwasa janiw ukham proyectonak lurañ puyirkanit. Kunalaykutixa jupa hermano Javier Iturralde jupax, departamento La Pazat jach'a jupax preocupt'asiskchix, jupa uka nayrar sartañapsaxa. Entonces, jiwasatay ichhax anchitax dependxixa, jiwasatix sartasiñänixa, entonces uka proyecto lograñänipï, ukat nax sawayawa taqpachani sartasiñäni. Especialmente choferunaka, choferunakaxa todavía uka diésel o gasolina mezclatxay, alasipcha ucha motora fregxapxi, cha motora fregasinanxa, mecánicorapkan qullqiyas, pero akax jani ukakanitixa, pues akax original, uka sumaymis jani motoras kunas fregkanit. Uka nax sawayawa choferos, jupanakaxa sindicatos choferes, federaciones de choferes, sartasiñäni ukhakipin utjanix, siti jan sartaski, porque aka comité cívicoxa, janiwa politicor mayt'askanit, porque jupax pueblot nanaka sartapxa, pueblo nanakar importa, janiw nanakaruxa importapkituti, político, uka politicor jalnaqaskañäni, kunat, kunapachkamas ukham sarnaqaskañäni, ukhama, ukar jalnaqaskañänixa, siempre kipiniw postergataskañäni, politicor hasta ruwasiskañäni, hasta trabajo churita, uka trabajo churanakirpï, mä phaxsir, mä 3 phaxsir. Kamisaki hermano, jumankiwa ist'asinkakima. Kamisaki hermano, ist'asipsmawa, jawst'äwinak katuqt'askaraktan, kamisaki hermano, jumankiwa. Bueno, yanapt'añ munta karatuna, ka jilata, ukanki, ukaru, ch'amacht'añ munta, nayan sutixasti Roberto Copa, secretario general de provincia Los Andes, ukhamatwa, y ukhamakipansti, waliyaskiwa, nanakaxa, jichhürunakaxa sarnaqpasiptwa, kunatix contaminación ukanxa sintiwa, basuranaka utji, ukhamaraki naylonanakas, botellanakasa, willintatakixi jawiranakansa, planta de tratamiento ukakanakans, ukhamakixarakiwa. Ukhamakipansti ch'amacht'awañ muntwa, y mayni jilatas arst'asinkänwa, janiwa ejecutivos, provincias, ukhamaraki autoridadanakaxa, janiwa jupanakaxa uka proyectonak mayipxit, o wakicht'apxichi, janiw ukhamäkiti, jan ukasti, kawkhanti khitinakas proyectonak wakicht'apxañapaxa, sapa provincia, sapa municipio ukanakanxa, utjiwa honorables alcaldes, ukhamaraki presidentes de consejos, jupanakawa mawk'itaxa, taqi comunidadanakansa, ukhamarak municipionakansa, qullqinaksa apnaqapxi, janiti. Y nanakaxa, kunjamatixa ejecutivos provinciales ukanakax sarnaqapxta ad honorem, janiw nanakax sueldonïr kunat, nanakax uraqinakat pelot'apxarakta, cargoru makatapxta, ukhamäkipansa janirak pantjasiñ, janiti, ¿no? Naya sawayt'añ muntxa, y kunjamtixa yaqha jiltanakas jawst'ankarakixa, jallallt'arakpi, chiqasa mayist'asiñäni, y jall ukhamakipaniw atipjañäni, chiqasa uka jilatax ninkharit qhana arst'askix, chiqasa gobiernoxa munipï, jupatakpaspakirakipï, ukat empresas privadas, jupanakax janirakipï munkitix. Entonces, departamento La Pazanxa, kunas utjix, a ver, amuyt'añän, de 20 provincias a nivel nacional. Jiwasa como sede de gobierno, utjañap, pasir gobiernosa, inasa, jilata masistanakax nar inas kutt'aynirakchitan. Apasxapxakirakipï, a ver, institución utji, naval militar, ukhamaraki escuela de música Viacha, apasayxapxi. Chiqasa jiwasanxa diputados, jupanakax senadores utjixa, chiqasa mayt'asxapxarakipï gobierno, porque jupanakaxa janiw más sueldo jugoso pierdeñ munapkiti, ukakipansti, jupanakaxa asuntos personales, ukak velapxi. Ukhamakipansti niyaxa, janiw ukham qariyañch munkarakti, jallallt'awayta uka jilaru, y pastan pana nanakaxa, Ejecutivo Provincial Los Andes, Villa Tunari uksankapku, nanakaxa ch'amacht'awapxawa, kuna regentawinakapku. Chakisparuxa, jallalla, hermana Carla, sarantayaskaki. Hermano Roberto, jallallt'atatawa, jaysa autoridad de provincia Los Andes tuqit jawsant'aniway, jall ukhamati qhipa autoridades originarias jupanakas ch'amañcht'apxaraki, aka proyectox inachay qhipartaspan departamento de La Paz tuqina, chiqansa mä productor, ukhamapsna, aka utjaspan jistanwa hermano Félix, aksa tuqita. Walikiwa, hermana, uka hermanoru jallallt'awañäni, ukhama mä amuyt'anipxi, jupanakax jani perdiñ munapkiti, entonces ukaw kunalaykutixa aka empresa privado, empresa estatal diferente chiqay. Empresa privado venirakiwa, mä k'itax garant utjaraki, porque aka empresa estatal ukanxa partidonak ukan diputadonakach, kunanakach ukanakakiw, familianakapakiw ukan trabajix, porque aka empresa privadonxa taqiw trabajix, janiw kuna aval de políticos, nos, jumax masistatat janich, janiw ukax utjkitix, porque taqi trabaji, inayasa empresa privado chakwa, trabajasinanxa, ukanrak jubilasiwayarakta. Entonces, ukaw mä garante, ukaw jiwasatak mä garante, jani jiwasa trabajañ munktanti, mä suxta phaxsiki, märaki, ukampi yant'asiñan, ukampisti aguantasiñan, jani jayapsa, ukatawa nax, akatxa walpini, nayax sayt'awayawa, y apruebasiñapawa, y kunalaykutixa mayiwaytwa, taqpacha aka departamento apoyt'apxitpan, y lograñäniw, hermanos. Walik sañäni ukhamaxa, ingeniero Javier Iturralde, jupawa aka proyecto lurt'away y su equipo de trabajo, sasinwa qhanañcht'away, walja ingenieronakapachayampi, yaqhipa ingenieros ukhamat lurt'apxi, jilanaka kullakanaka, proyectonaka, amthapt'añancha, pasirurnakan ukhamat jawillt'araktanwa, aka Federación Departamental de Petroleros, aka trabajadores, jaykaxa, jupanakax wakicht'apxaraktanakax, siw, proyectonaka, perforación de pozos, gas apsuñan uraq manqhata, ukanak sasin, janikiw ist'awinaka utjkiti gobierno central taypit. Nanakax sarapta Túpac Katari uksa tuqinakarusa, janiw, janjamakiw yäqañ munapkiti, inas jan departamentor munxapchiti, sapa. Ukatxa Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa tuqirus, ukhamarakiw saratarakiki, mä socialización akham proyecto jayst'at utjpanay lurt'aspan departamento de La Paz tuqin, janikiw yatiris yatiris tukuñ munapkiti. Yaqhipa diputados tuqinakar apapxaraktku proyectonakxa, aka La Paz marka tuqitxa. Ukat jupanakaxa, jupanakas lurapkaspan, jay ukham jupanakas uñisht'asiñ munxapxaraki, sapxi. Ukat ukax kamsañch munarak yaqhipachanakax, naya lurta aka proyecto jichhaxa, aka jaysaspan, inas jay ukhamanaka utjarakchi, pero ukanakax janirakiy askïkitix, akhamata organizaciones jupanakar thaqtañänixa, ukhakipin inas yaqhipachax ist'atächayän, jilanaka kullakanaka, ukanakaw yaqhipachaxa llakisiñjamaraki. Biodiésel ukax lurataspaw sasin, mä equipo de ingenieros jupanakarus jawillt'araktanwa, jupanakax kamsawayapxarakisa mä akaxa ch'uxñaqura, mukururu sat uñt'ataw ukax, khaysa junt'u uraqinwa ukax utjaraki, akaxa sañan Palos Blancos tuqinakana, Caranavi, jall uksa tuqinakan. Ukat lurasirakispa uka diésel ukax sasin jupanaka proyectonakxa lurapxarakitaynaw, pero akham proyectonakax utjkipana, ingenieros profesionales, aka departamento de La Paz tuqin utjapchistuxay, jupanakax lurañ munapxi, janikiw ist'at utjawaykiti yaqhipachanaka, uka arumpiw purt'anipx jupanakas aka Pachpa Radio tuqiru, ukhamata uñisht'ayañatak anchitaxa ch'amañcht'ayaskiw hermano Félix Mamani jupaxa, Comité Cívico El Alto markat organización social, jall ukhamatarakiw, pero jupax kamst'awayarakis mä proyecto aka diésel, kawkhantixa El Alto markan lurt'asispana, sasinwa qhanañcht'awayapxarakistu. Diésel sintético istawanich, hermano. Ah, diésel sintético. Jay ukax, ukaxa llantanakat ñawsayätana, ukatxa plásticos ukanakata. Ukat uñt'arakiñäncha, uñjat'askarakiyätan anqax markanakanxa, khaysa Europa markanakanxa, diésel uk kunats lurapxi, gasolina uk kunats lurapxi, q'añu t'unanakata, basuras tuqinakat. Basuras tuqinakat, wal ch'umsti uka q'añu umaxampi, ukax satarakipï aguas residuales sat, uka q'añu umanakax. Wali thuksampi, jall ukatwa, jilanaka kullakanaka, lurapxarakitayna khaysa anqax markanakan. Khaysa Europa markan países desarrollados sistanwa, q'añu t'unanak basuranak thaqhapxiw, jupanaka alapxiwa, jall ukatxa diésel y gasolina ukar kutjtayañataki, gas ukar kutjtayañataki. Pero jiwasa kuns lurasktan? Bolivia markasanxa, janiwa sumpach inasa política del gobierno ukax utjchiti, ch'amt'añataki akham proyectonakas lurasiskchi ingenieros tuqinakata, ukata wakisi, akaxa departamento de La Paz tuqintim utjaspana, uka perforación de pozos, akax empresas industrializadoras, kunjaskispasa, nayraqataruwa sartatax utjaspan departamento de La Paz tuqin, pero khititjamaskis, organización social jupanakakipiniw wayt'apxaspana, ukhama luraspan, akham luraspan, gobierno churapxitaya, proyectonakax luraspan para generar empleos, pero yaqhipachanakaxa, organizacionnakaxa amparat wayt'atas gobiernom sarantkaspan ukhamakiy amuyasxarakix, hermano Félix. Sí, ukhampiniskiwa, hermana Carla, porque qhan sawaya ingenieroxa, porque basuraxa qullqixaniw, sino sapa utat alasxani qullqix, entonces qullqimpi alxani, ukhama jaqtxañänit basura. Entonces, ukatxa, faltaniw siw basurax aka Bolivian, faltaniw siw. Entonces, proyectopanxa siwa, porque alaniwa, yaqha paísanakat alanix. Entonces, ukanakat fabricaniw. Entonces, ukhama uka proyectopax wali, wali kusaw proyectopaxa, porque kunalaykutix jichha palt'an uka pozonakat, mayurunax ist'awaytxa, pä jovencito aka radion palt'an, porque ukat nayaxa mistsuniñ munatan, pero janiw puediriwayxti, entonces ukhampach anchhaxa lograsnanwa, porque ya está, niya lograñaniw aka proyecto, sartasiñakiw falta, porque akaxa, aka apartamento La Pazanxa utjistu pä pozo diésel, diésel sasaxa, petróleo, gas, ajá, petróleo utjistu. Utjistuwa. Ukat chaqhan sarapxam, a ver, botadero de basura. Ukan ninaxay nakaschi uka basuran, nina naktaschi. Entonces, uka perdist, inamay qullq ukarux, uraqiruy hasta laq'ampi tapantastan uraqiruxa, pues. Entonces, ukax falti, ukatay nayax sawaytxa, porque aka proyectxa jani inas perdksnat, hermanos, apartamento de La Paz. Ukhamarusa, aka taqpach Boliviarurakiwa beneficiarakin, janiw aka apartamento La Pazarukis beneficiaskaniti, hermana Carla. Ukhamaw, jilanaka kullakanak. Ukhamax aksa tuqitxa, jiwasanakax amuyt'apxapiniñäni, ch'amt'añäni aka proyectonak utjañapataki, qullqisa ukatak jayst'atax utjpan sawayarakiñänampi, yaqhip pachanakax qullqixa gobierno nacional uksankirinakax mayt'asipxi, kun COVID usuw jutirinakan jutan, ukataki walja qullq mayt'asipxatan, proyecto aka jaysasiway, sasin, llakisiñjama yaqhip pacha ukham arunak ist'asaxampi, COVID usux jutaskakinit jutirïrunakana, jiskt'asiñjama uka qullqisti, uka qullqi kawkharus saran, sistan. En vez de uka proyectonak apruebkpayaxa, uka proyectonakay aprobapxi, uka COVID usutaki, uka ya jan yanakataki qullqixa maysusitax anqax markanakat, gastsusiñataki. Ukanakawa naskïkiti, jilanaka kullakanaka. Taqi chuymampiw jallallt'aniwayapxaraksma ist'apxatanakamata, munat markachirinaka, qharürux janiw aka wakichäwix utjkaniti, jueves urunakaxa janiw utjkiti, viernes urunakakiw kutt'anxañän, viernes urukiwa, ukha purt'anipxasma arst'asiñatak, yaqhip pachanakax juevesanakaw purt'aniptapxi, ukat jan wakichäwix utjkiti, ukhamakiw kutt'awayxapxarakta ukanakaxa, llakisiñjamaw nanakatakis, ukat amt'ayanipxaraksmana, qharürux janiw wakichäwi utjkaniti, akaxa viernes urukiw nayan p'ikisxañän sasina, hermano, qhipqhipa arunakam, taqi chuymaw jallallt'awaysman purt'anitamata. Walikiwa, hermana, kunalaykutaxa yaqha paísanakat parlt'astan, porque mira, yaqha paísanakanxa wali utjix, ¿no? Wali fabricanakay utjix. Pero jiwasa aka Bolivianxa materialsax utjistuy ukham luwañti. Jiwasaxa turay mejor potencia sartsna. Pero kunas faltistu, porque aka parlamentarionakapiniya, jani ukanak lurapkitix, porque atajapxay, jani munapkit, ukatxa yaqha aka paísnak khititix aka Boliviat apsuskixa, lurañatak chax kutt'an jiwasar alxistuxa, ukanaka jani munkitix Bolivian ukham fabricanak sartañapxa, ukay, Pero jiwasatay, jiwasay sartasiñäni, nayra achachilanaksa walur sartasipxän ukatcha. Todavía ley uñt'kstan jay ukat, kunatrak janit sartasiñ puestan. Nayra achachilanaksa janiy ley yatichintix ukat, sartasipxänay. Chast kunat, kunat jan sart, jani uka política qhipanti sarnaqaskañänixa, qhipürun kunarux purchiñäni uk ch'aspa unanxa, arst'awañtaxa, y yuspagart'awaytwa uka hermanonakaxa, jawst'anipxi, entonces jupanakasti de una vez jut'apan oficinaru, ukat yasta ukan parlakipt'añäni. Ukhamarakiw hermana Carla, jumarus yuspagart'awaraksmawa, aka programaru jawst'atamat, hermana Carla. Gracias, hermano. Walik sañäni ukhamaxa.